Començar d'inventar lo nom d'archéopoterie. Alors, en provençau, voudriá dire arqueotarralha, bessai. Es per assajar de retrobar lei tecnicas qu'utilizavan lei vièlhs, leis ancèstres, dins, de totas lei façons de faire lei tarralhas. Alors, leis Etruscs, aquelei, lei tarralhas etruscas. Èran quasiment una tecnica preïstorica, perque lo problèma dau tarralhier es estat de tot temps l'etancheïtat. Per rendre un pauc mai etanche, vau vos far veire coma fau faire. Quand la tarralha es pas completament seca, sufís de lissar la surfàcia. E aquò va compactar un pauc la premiera cocha de moleculas. E per la rendre un pauc mai etancha. L'a 2000 ans d'aquò, eh? Au temps dei Romans, li dien lei tarralhas sageladas, en francés sigillée, que ven dau latin sigillum, lo sagèu, le sceau. Dedins l'a lo poinçon, emé lo nom dau tarralhier que a fabricat aquela tarralha. Fau veire que lei tarralhas grècas, lei pintavan au pincèu. E lei tarralhas romanas èran en relèu. Mai ce que fau dire es que lo negre dei Grècs e lo roge dei Romans es exactament la mema cava. L'a qu'una diferéncia de cuisson. Sufís de copar l'oxigèn per que lo roge devengue negre. Aquò's lo mòle per faire lei tarralhas sageladas. Fau faire lo mòle, lo cavar emé lei poinçons. E après, comprenètz, aquò's lo mòle, comprenètz qu'après, quand metrai la tèrra en dedins, la tèrra, ela, serà en relièf. E ben sovent, lei motifs èran delimitats, una pichona moleta. Lo mòle fa en doas partidas, lo dessot e lo dessús, e la tarralha li va dedins, l'ei tornada dedins. Alors, podètz veire de quant si retrecís au sechatge, l'a quand même a pauc près 10%. 10% de retreciment. E urosament que senon si podriá pas levar dau mòle, si si fa. Alors, ce que l'a coma lei motifs, l'a Apollon, aquí l'a Apollon que juega de la lira, au mitan l'a un autar per far un sacrifici, sai pas de qué, l'a un autre tipe emé leis alas, un ange, sai pas ce qu'es, e aquí de l'autre costat l'a la Minèrva. Alors, Atena es la deessa que parèis qu'a inventat la tarralha. Dins lo temps dei Romans avián fòrça bòlas. Bessai manjavan un pauc coma lei Japonés encuei, de cavas copadas en pichons morcèus. E es en aquela epòca, lo sieisème siècle, qu'an començat de veire que lei sietas, li retròvan que son raiadas, vòu dire que copavan lei cavas emé lo cotèu dedins. Ensin si pòu veire la façon de viure dei gents.